Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai fakakiteaga e taha tohi hokotaki ke he tau uga ha Niue, to kua tō hifo e tau numela mo e ikiiki fakahaga. Hane fai gahua e matakau Oceania Customs Organisation mo e faahi customs he motu ke fakatokatoka mo e fakamalolō e tau puhala gahua mo e tau lala matafakatufono. Kua taofi mo e uta kehe ai he tau faahi puipui ke he tau fakaholoaga malē vakalele, falu a koloa mai he taha tagata ne kua amanaki ke tuku fenoga. Kua moua mai tuai e taha tohi hokotaki he Pacific Community, hagaao ia ke he tau numela uga he motu, mo e falu a hala ke fakatupu ai e tau numela. Kua taute e hokotaki nei, auloa mo e tau Niue ne makau ai he ama uga. Kua laulahi ni ke he tau puhala ke fakatumau e leveki ke tupu ai e tau numela uga he motu ko Niue. Ko e taha puhala ne kua taute he fakatufono ke nākai liu uta kehe e tau uga mai he motu. Ko e hokotaki nei ne talaga ai he Fisheries, po ke Faahi Futi Ika, ti pihia foki ni mo SPC. Ko e kakano ni, ha ko e tau numela uga ha tautolu a motu. Mo e onoono ke he tau numela uga, ti pihia foki ni mo e tau hokotaki ne taute ai he magaaho kua mole, kua vehā aki he magaaho nei, liga molea e 10 tau, he talaga e hokotaki fakamua, ke lata ai mo e tau puke uga ha tautolu a motu, ke hoko mai ke he magaaho nei. Laga mai he mena ia, ke onoono ai ke he tau tagata ne fai o kehe mai he tautolu a motu. Ti kitia ai, lahi e numela ne fano kehe ai mai he tautolu a motu. Ti ko e mena ia ne onoono fakalahi e mautolu, ko e taha ni a puhala ia, ke maeke he tau uga ha tautolu a motu, ke liu mai ai e ha lautolu a tau numela. Ko e kaeke kua onoono a tautolu ki ai, ka fakanumela e au he magaaho nei, he mole e 10,000, e fiha ni tama mahina, ne maeke a mautolu ke onoono ki ai, ti ka onoono fakanumela pihia e tautolu, to taha e lahi e numela ne fano kehe ai mai he ha tautolu a motu. Ko e kakano ia ne maeke a mautolu ke onoono fakalahi ke he tau puhala ke leveki aki ai e uga ha tautolu a motu. Talahau ai falu he tau tagata ne mahuiga ke he tau kai lolo nei, kua fa logona tala hagaao ia ki a lautolu ne fa moua ai e tau uga, ti uta kehe ni e tau ulu ka e liti e tau matapatu ke he vao, ko e taha puhala nei ke mafiti ai e tō lalo he tau numela uga, pihia ni mo lautolu ne fai kai e tau uga ikiiki. Fakatoka e mautolu 2 e tau, ke ti liu kumikumi foki, ke fai kehekehe nakai e tau numela uga, ne kua maeke a mautolu ke kumikumi he magaaho kua mole. Kaeke kua onoono a mautolu ki ai, ke he tau numela he tau uga ne kua fai kehe mai, kua mitaki, ti maeke ai foki ke fai kumikumiaga ki ai, ko e heigoa e talahauaga, ke taute pehē, po ke taute pehē ko. Ka e fakatoka age mo ia ke he ha tautolu a tau takitaki, ke maeke a lautolu, ke fakahiku e lautolu e tau fifiliaga ia. Kaeke kua fanau e tau uga, fai fufua, fakatoka a lautolu ke o. Ti kaeke foki ka kitia, ka ikiiki lalahi mai he 36 e milimita, fakatoka a lautolu ke o. Ko e kakano ne 36 e milimita, ko e lahi he uga, ti kamataaga ia ke maeke ke fai fufua ai. Ti ko e mena ia ne fakatoka e mautolu e 36. Ka kua onoono ki ai, tote lahi e 36 ia. Ka e liga fai onoonoaga foki, ke malikiti hake e lahi he uga ke 40 e milimita, e sentimita, to maeke e tau tagata ke kai ai. Ko e falu a tau hatakiaga ne kua moua mai he hokotaki nei, kua lata ke fatifati e taha magaaho he tau, ke fakatapu ua ama po ke kai e tau uga tuga ne fa taute ai ke he tau manu lupe mo e tau peka. Kua lata ke fakatapu ai foki e matagahua nei ke he tau mahina Oketopa ke Novema, ke hoko atu ke Mati, ha kua iloa ke he tau kumikumiaga, ko e tau atu mahina haia ne kua iloa, ko e magaaho fanau he uga fifine. Hane fai fakatutala e tau matakau ne kua leveki ai ke he tau puipuiaga he tau katofia he motu, ke he tau puhala ne kua maeke ai ke malikiti ki mua e mitaki he tau gahua, mo e lagomataiaga mai he matakau Oceania Customs Organisation. Ko e aho i ne afi ne kua kaufakalataha e tau matakau kehekehe fakatufono, kua lauia tonu ke he tau gahua nei ke kitia, ko e heigoa e tau puhala ne kua maeke ke fakamalolō e tau gahua pihia foki mo e tau matafakatufono kua fakaaoga i he motu. Taha e matagahua ne kua kamata fakamua ai mo e tolu e atu motu ikiiki, ko Niue, Kiripati mo Tuvalu. Ke talaga taha fakaholoaga gahua, kua lata tonu ni mo e tau motu ke o tatai mo e falu tau hikihikiaga he lalolagi. Ko e taha fakaholoaga nei ne fakahigoa ai ko e single window. Uka foki ni ha ke fakaniue he kupu single window. Ai ke foki ha ko e taha pūhio e ai ka fakaliliu. Ka ko e taha puhala gahua. Nākai foou, ka ko e lali ke tamai oti e tau puhala ne fakagahua ai he tau, tuga e tau faahi gahua ne hoko mai he aho nei. Ke maeke ai ke fakatutala mo e tuku auloa ke he taha e puhala gahua. Atu e fakatai he magaaho nei, ne fakamua, ne laga tolu po ke laga fā e saini e pepa hoko mai he hau ki Niue. Magaaho nei ha ko e taha ni e lau pepa hau mo e nei ke saini e he magaaho nei ke fakamau higoa hau. So ko e lali ke pihia he magaaho nei ke pihia foki ke lata mo e tau koloa tamai. Ai ko mautolu ni he faahi fakatufono, ka pihia foki e tau kautaha i fafo he fakatufono. Fakatai ko lautolu e tau mau koloa, ko lautolu foki e tau kautaha ne tamai koloa. Ke maeke ai e tau faahi gahua ke onoono ko e heigoa ni ha lautolu ne manako ke taute ai ke he koloa ia, po ke maeke a lautolu manako ke taofi, po ke ai manako ke taofi, ka e ha ha i ai a lautolu ke kitekite ai ke puha, taga puha fakafā, single window ke maeke ai ke taute e tau gahua. Pete ni kua lali ke fakamalolō e tau puhala gahua he faahi custom, mailoga fakalahi foki ko e kautū ni kaeke kua ha ha i ai e agaaga kaufakalataha mo e tau matafakatufono ke tāpiki atu e tau gahua ki ai. Ha ha i ai foki e fale mataiaki ke lata mo e tau gahua. Fakahigoa e fakapapālagi ha ko e border agencies. Ti ko e puhala nei ha mautolu ke lali ke moua e mahaniaga he gahua kaufakalataha. Mo e he pete ia kua ha ha i ai e tauteaga nei ki a tautolu, ha mautolu a tau faahi gahua he magaaho nei, ka ko e lali ke omoi ki mua, mo e kumi foki a falu puhala, ko e heigoa foki e puhala ke lagaki ki luga ai e gahua mo e fakafetuiaga he tau faahi gahua ne kua gahua auloa ai. Amanaki foki ke tuku foki e tau puhala gahua ki loto he pepa matafakatufono fakalatalata, ke fakamalolō aki e tau faahi gahua ne kua gahua auloa ai. Ko e fakatokaaga foki he magaaho nei ke liu kitekite atu ai ke he tau lālā matafakatufono, kua lata foki ke fakafoou, mo e fakamalolō ke o tatai mo e tau lakaaga foou ke he vahā nei. Lahi agaia e tau gahua ke taute, ka e amanaki to holo ki mua e mitaki he tau gahua ke lata mo e faahi custom he motu. Ne moua mai uta kehe ai he matakau leveki koloa falu tau koloa ne kua lali tokoua e tagata evaeva ke uta kehe mai he motu ke he Aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e tau koloa nei ne kua iloa mai ko e 8 e kilo mamafa he tau maka feo mo e tau gati alili. Ko laua nei ne kua fua mo e sivi ai e tau kato ke o atu he malē vakalele, mo e kua moua ai he hulu falu tau koloa kua nākai lata ke uta kehe mai he motu. Pete ni he nākai fai tauteaga po ke fakahala ke lata mo laua, ka kua fakatumau tuai ha laua tau higoa ke mailoga ke matakaki kaeke ke liliu mai ki Niue. Liga ko e nākai ko e lekua fakamua nei ne moua ai ke he malē vakalele ha Niue, mo e kua iloa mai ko e taha ni ia nei he tau mena mitaki, ha ko e tau hulu ne kua fakaaoga ai ke he malē vakalele. Ko e amanakiaga ha lautolu ne kua gahua ai ke he malē vakalele, ke malikiti ki mua e tau puhala leveki ke he tau koloa uta kehe mai Niue, ha ko e lakaaga nei. Fakaoti mai he nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke ha ha i ai foki e tau vala tala ke he pō Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.